Ole dadigu, takalola ate ba tapatabuka ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB TV panewe Wejewa. Toma ba nda tarenge po na li'i na Morida, mai da kata dengi pande ata wa'ige li'i sabayada. Tasabaya. Ama ma langi, gai mo manawarama luwa takkana ne til tolekama, o Mori manila ate. Ukarawa ka bebema lubo mu gede, utama plusoma. Lapatana ne binana, matoma dukki bali tidi barama. Gai ka marenge na li'i bia li'i kabola duma limage. Toma ba nda marenge powe Mori, ya mengema matua, kanya enga tode tabaletama. Idi kaki pamalenggo na li'i bia li'i kabola, ka matalu we ba mapakako til tolekama iya buata iya buata. Renge ma li'i sabayama, tau dama di ngara dukkada dukku mono padengama. Makadeke ra wa'i ge ngarana mani Morima Yesu Kristu, aca gulisu cangkukama. Amin. Ole dadigu, li'i na Mori parengeda ne lodo, tadeke wa'ige wali buku renungan Wasiat. Ne katowana luguna we, pakambu ate na Mori ndaiki a matagela. Taeta wa'ige wali kitab Mazmur mata 33, kawuku aka 1 toma 12. Luguna we li'i na Mori: Takka pakambu ate na Mori enga di moriwali moriwali, parawi atena ndaiki kandukada. Ole dadigu rapena Mori, apaka wa'i pakambu atenda ito a mawena? Iya ata pande, tukang paidana, napande parawi gi ne iya uma, a manada eka gaina. Takkana ka me ba nasadeka baringi kalada, natoma ba nalundage. Ito ata pia, tatalu we balua di pakambu ate neti til tolekada. Takkana lua ge a marawi, dana pagaiki ge neti pakambu ateda. Takka wa'ige ne iya pakambu ate dau kuna pamatagela. Nyado we olumu kambu ate na Yala Morida. Ole dadigu rapena Mori, li'i na Mori paetada ne lodo nya we li'i dodo, mono deika na Toko Ndauta. Oro dua ate kaloukona na Mori. Toko Ndauta natekiwe, na'i Mori narawi di langita mono tana, nawa'ige li'i ka dau kana abia lugunake. Naeta wa ngara dukkana parawi limana, ndaiki a mori. Natagela kuadi mono napamuawi ngara dukkada kambu ate parawi limana. Takka kambu ate na Mori enga ge moriwali moriwali. Nawe na toma ku dukki ge, ne kambu ate na Mori enga ndede dindara nawe, dana ndadukake oro rapa mono pawesi ponu tana. Kambu atena namadeta we wali kambu ate ata pia. Ole dadigu rapena Mori, ne lodo taeta mono tapande ba gi ngara dukkada pakambu ate ata pia da, natalu we ba matagela. Takka kambu ate na Mori Allah enga ge dukki moriwali. Wa'ige lage lapata neti toleka, dana tama we kira ba dumida kuge, kambu atena enga kako nawe. Neti ponu tana angeta na munga. Pawesi na Mori kanyako ka wa'i kandekerana. Ina kowe, ne lodo mai da kata wai na Mori neti balua na pakambuna. Duwai kage papangeda mono pande dou. Takka taidi ngara kuada pakambu bara kambu ate na Mori, mono wa'ige neti ba tatoleka bara kambu ate na Mori, enga kole dawe moli manango til tolekada iya buata iya buata. Amin. Mai da kata sabaya. Mako odo kataba tidi mono barami Mori, Ama ma langi, lamtaka go mono oromo eka gai neti li'i bia patodo talaramu, patoma kudukimu tidi mono barama. Apa nunga ma ngara dukkana kambu atema, ba damu eka dekera kudi li'i papanaumu, enga matagela na lugumuge. Ina kowe, yake menga matua, ka madeke pia atemu. Lapata apa pakambu ate kakoma, ka ndai kana matagela neti ba mawai kadekerake apa we bia atemu. Renge ma li'i sabaya, tau dama dukku mono padengama. Kadeke ra wa'i ge ngarana mani Morima Yesu Kristu, aca gulisu aca kukama. Amin. Ole dadigu, dukka kina li'i na Mori parengeda ne lodo. Du bula kage like we, subscribe mono paratu gi bara ole atamu. Neti paratu gi bara ole atamu, ole kayu na mapakako na bia ate na Mori. Maringina.